Ɖó xó ɖé bo ja ɖɔ nú we. Xó e un ja ɖɔ nú we ɔ́, un ja tínmɛ xó ɖé nú we ɖo kanjɔ Jezu Klísu tɔn sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e yí Jezu Klísu wɛ xó ɖɔ n'i. Hwɛ mɛ ma ka ko yí ǎ, un byɔ́ ɖɔ a nǐ yí, ɖó éyɛ́ wɛ nyí xó Mawu tɔn. A ma ka yí xó Mawu tɔn ɖó gbɛ towe mɛ ǎ, a dɔn, a dɔn ɖo hwe élɔ́ glɔ́ mɛ. Énɛ́ kanjɔ Jezu Klísu tɔn, kanjɔ é wɛ nyí kanjɔ ɖě hwlɛ́n mǐ. É hwlɛ́n mǐ sín étɛ́? É hwlɛ́n mǐ sín nylandó sín alixo. Ɖó ɖo xó Mawu tɔn mɛ ɔ́, ɖo Bíbélì ɖɔ, ɖɔ kanjɔ mɛ ɔ́, é wɛ gbɛ mǐtɔn ɖe. Ani dɔn mǐtɔn ɔ́, kanjɔ mǐtɔn mɛ wɛ é ɖe. Donc un ɖɔ gbɛ mǐtɔn ɔ́, é ɖo kanjɔ mǐtɔn mɛ ɔ́, bɔ mǐ ka yí Klísu sín kanjɔ ɖó kanjɔ mǐtɔn mɛ ɔ́, é bló ɖɔ étɛ́? Mǐ ɖó gbɛ Klísu tɔn ɖó gbɛ mǐtɔn mɛ. Ɖó nú mǐ kpɔ́n sɛ́nsɛ́n